कलाकार एह् अपनी संस्कृति गी थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करा करदे न, उंʼदे कन्नै गल्ल-कत्थ करने। केह् नांऽ जी थुआढ़ा? मुंशी राम जी। मुंशी राम जी, खास करियै अज्ज ते बेल्ला चेंज होआ करदा, साइंसी युग आई गेआ, पर साढ़े पारंपरिक जेह्ड़े तीज-त्यौहार न, ओह् लुप्त होआ दे। केह् आखना चांह्दे तुस? में ते इʼयै आखना चाह्न्नां कि त्यहार साढ़े जेह्के चलदे चाहिदे। डोगरी दे जेह्के त्यहार न, एह् कोई बी बंद निं होना चाहिदा, एह् कामयाब गै रौह्ना चाहिदे। जी। किन्ना-किन्ना प्रयास करना पौंदा, किन्नी-किन्नी तुस जेह्ड़ी एह्दी पैह्ले गै कोशिश करदे ओ, रिहर्सल करदे ओ इस हिरन चाढ़ने दी? दिक्खो महाराज, कम से कम बी 15 दिन पैह्लें अस रिहर्सल शुरू करी ओड़ने आं। 15 दिन पैह्ले? 15 दिन पैह्ले, लोह्ड़ी कोला दा 15 दिन पैह्लें अस रिहर्सल करना शुरू करी ओड़ने आं। ते लोह्ड़ियै गी बी अस पूरी रात हरण जन्ने आं। पूरी रात हरण चढ़दा? पूरी खुशी रात। दा मजा होंदा। आखदे फिर घर-घर पकदे बक्ख-बक्ख पकवान जेह्ड़े न, ओह् बी मिलदे न? ओह् बी मिलदे न। और तरचौली, तरचौली बी मिलदी। तरचौली मिलदी और पकवान, हर इक चीज बनाई दी होंदी अपने-अपने घरें लोकें। ते बिल्कुल, सारें गी बिल्कुल। ओह् जरूरी, भामें दो-दो दाने गै देङन, दिंदे। ओह् ते सोआद ला दे। हून साढ़े कन्नै बाबा होर बी खड़ोते दे। बाबा जी, तुस, हां, बड़ा अपना रूप कत्ते दा तुसें कड्ढे दा। हां जी। बाबा जी, केह् नांऽ ऐ थुआढ़ा? हरी राम जी। हरी राम जी, पर अज्ज चिट्टा राम होए दे तुस, बाबा चिट्टा ऐ। एह् जमाना आया ना नमां, फरेआं दे सूट चला दे, प्लाजो। फरेआं दे सूट, हां, चला दे। ओह् बच्चें गी बी दस्सना पौंदा, अस बी आई। मतलब नमें जमाने दा जेह्ड़ा तुसें अज्ज अपना, हां, एह् जेह्ड़ा कास्ट्यूम त्यार कीता ऐ? हां, एह् अज्जै दा। अज्जै दा ऐ? हां। पर हां, प्लाजो, प्लाजो। प्लाजो, अच्छा, हां। प्लाजो, प्लाजो। हां, प्लाजो। दिक्खी लै भाई, जनानियां प्लाजो पा करदियां ते साढ़े बाबा होर कोई प्लाजो कोला पिच्छे निं हैन। पर प्लाजो जेह्ड़ा इंदा ऐ, ओह् जालीदार ऐ, हवादार ऐ। हां। गर्मी औने आह्ली ऐ, हां, त्यारी गर्मी पैह्लें। ऐ ते ठीक ऐ। इक गल्ल बाबा जी, थुआढ़े कोला अस, हां जी, पुच्छना चाह्न्ने आं, भाई, साढ़ी संस्कृति जेह्ड़ी लुप्त होआ दी ऐ, उसी बचाने बास्तै किन्ना प्रयास करना चाहिदा? हद्द कोला ज्यादा कोशिश ते करना चाहिदी। जी। हां जी। साढ़ा गुआंढी प्रदेश ऐ पंजाब, उंʼदी संस्कृति अज्ज बी जीवत ऐ। और लोक शर्म निं करदे अपनी संस्कृति गी सांझा करने साढ़ा बास्तै। बी बिल्कुल ठीक ऐ, इत्थै बी निं करदे शर्म अस। अच्छा, बाबे दा किन्ना रोल होंदा जिसलै हिरन चढ़दा ते? बस एह् शुरू जिन्ना दिक्खेआ तुसें, ओह् बी ते अजें होर बड़ा, सखियां। हरन पैह्लें, जी। ओह्दे बाद सखियें दा रोल जेह्ड़ा नच्चा दियां ऐ, फ्ही बाबा हुंदे डांस बिच, बाबा होर खुश मगन जिʼयां, मतलब बापू होर एह् ते बाबा बी ओह्के बाबा न जिंदे चमुखै सखियां नच्चन तां रौह्न। अज्जकल आह्ले बाबे बी मते होंदे न, उंʼदे लाग्गे-बागे बी अंग-संग सखियां। चला दा कम्म पराना गै ऐ। एह् उʼऐ परानी गै गल्ल ऐ जेह्ड़ी। नमीं ते कोई सिक्खा ले निं ऐ। पर इक गल्ल बाबा जी, में तुहानू सांझा करना चाह्न्नां, पर जेह्ड़े बाबे सखियां नचांदे न अपने कन्नै, उʼनेंगी लास्ट च जेला च जाना पौंदा। तुहाड़ी कदूं त्यारी ऐ? फ्ही जेकर पंज-सत्त नचानियां होन ते जाने दी शर्म मिगी। दिक्खो, पंज-सत्त नचाई ले।